Ajax Ulysses. Consedere duces et vulgi stante corona surgit ad hos clipei dominus septemplicis Ajax, utque erat impatiens irae, Sigea torvo litora respexit classemque in litore vultu, intendensque manus, agimus, pro Iuppiter, inquit, ante rates causam, et mecum confertur Ulixes. Ulixes. Et non Hectoreis dubitavit cedere flammis, quas ego sustinui, quas hac a classe fugavi. Tutius est igitur fictis contendere verbis, quam pugnare manu, sed nec mihi dicere promptum, nec facere est isti, quantumque ego Marte feroci inque acie valeo, tantum valet iste loquendo. Nec memoranda tamen vobis mea facta, Pelasgi, esse reor, vidistis enim, sua narret Ulixes, quae sine teste gerit, quorum nox conscia sola est. Praemia magna peti fateor, sed demit honorem aemulus. Aiaci non est tenuisse superbum, sit licet hoc ingens, quidquid speravit Ulixes. Iste tulit pretium iam nunc temptaminis huius, quod cum victus erit, mecum certasse feretur. Atque ego, si virtus in me dubitabilis esset, nobilitate potens essem, Telamone creatus, moenia qui forti Troiana sub Hercule cepit, litoraque intravit Pagasaea Colcha carina. Aeacus huic pater est, qui iura silentibus illic reddit, ubi Aeoliden saxum grave Sisyphon urget. Aeacon agnoscit summus prolemque fatetur Iuppiter esse suam. Sic a Iove tertius Ajax. Nec tamen haec series in causam prosit, Achivi, si mihi cum magno non est communis Achille. Frater erat, fraterna peto. Quid sanguine cretus Sisyphio furtisque et fraude simillimus illi inseris Aeacidis alienae nomina gentis? An quod in arma prior nulloque sub indice veni, arma neganda mihi? Potiorque videbitur ille, ultima qui cepit detractavitque furore militiam ficto, donec sollertior isto, sed sibi inutilior timidi commenta retexit Naupliades animi vitataque traxit ad arma? Optima non sumat, quia sumere noluit ulla? Nos inhonorati et donis patruelibus orbi, obtulimus quia nos ad prima pericula, simus? Atque utinam aut verus furor ille aut creditus esset, nec comes hic Phrygias umquam venisset ad arces hortator scelerum! Non te, Poeantia proles, expositum Lemnos nostro cum crimine haberet, qui nunc, ut memorant, silvestribus abditus antris saxa moves gemitu Laertiadaeque precaris, quae meruit, quae, si di sunt, non vana precaris. Et nunc ille eadem nobis iuratus in arma, heu, pars una ducum, quo successore sagittae Herculis utuntur, fractus morboque fameque velaturque aliturque avibus, volucresque petendo debita Troianis exercet spicula fatis. Ille tamen vivit, quia non comitavit Ulixen. Vellet et infelix Palamedes esse relictus. Viveret aut certe letum sine crimine haberet, quem male convicti nimium memor iste furoris prodere rem Danaam finxit fictumque probavit crimen et ostendit, quod iam praefoderat, aurum. Ergo aut exilio vires subduxit Achivis aut nece. Sic pugnat, sic est metuendus Ulixes. Qui licet eloquio fidum quoque Nestora vincat, haud tamen efficiet, desertum ut Nestora crimen esse rear nullum, qui cum imploraret Ulixem vulnere tardus equi fessusque senilibus annis, proditus a socio est. Non haec mihi crimina fingi scit bene Tydides, qui nomine saepe vocatum corripuit trepidoque fugam exprobravit amico. Aspiciunt oculis superi mortalia iustis. En eget auxilio, qui non tulit, utque reliquit, sic linquendus erat. Legem sibi dixerat ipse. Conclamat socios: adsum videoque trementem pallentemque metu et trepidantem morte futura. Opposui molem clipei texique iacentem servavique animam, minimum est hic laudis, inertem. Si perstas certare, locum redeamus in illum, redde hostem vulnusque tuum solitumque timorem post clipeumque late et mecum contende sub illo. At postquam eripui, cui standi vulnera vires non dederant, nullo tardatus vulnere fugit. Hector adest secumque deos in proelia ducit, quaque ruit, non tu tantum terreris, Ulixe, sed fortes etiam: tantum trahit ille timoris. Hunc ego sanguineae successu caedis ovantem eminus ingenti resupinum pondere fundi, hunc ego poscentem, cum quo concurreret, unus sustinuit, sortemque meam vovistis, Achivi, et vestrae valuere preces. Si quaeritis huius fortunam pugnae, non sum superatus ab illo. Ecce ferunt Troes ferrumque ignisque Iovemque in Danaas classes. Ubi nunc facundus Ulixes? Nempe ego mille meo protexi pectore puppes, spem vestri reditus: date pro tot navibus arma. Quod si vera licet mihi dicere, quaeritur istis quae mihi maior honos, coniunctaque gloria nostra est, atque Aiax armis, non Aiaci arma petuntur. Conferat his Ithacus Rhesum imbellemque Dolona Priamidenque Helenum rapta cum Pallade captum: luce nihil gestum, nihil est Diomede remoto. Si semel ista datis meritis tam vilibus arma, dividite, et pars sit maior Diomedis in illis. Quo tamen haec Ithaco, qui clam, qui semper inermis rem gerit et furtis incautum decipit hostem? Ipse nitor galeae claro radiantis ab auro insidias prodet manifestabitque latentem; sed nec Dulichius sub Achillis casside vertex pondera tanta feret, nec non onerosa gravisque Pelias hasta potest imbellibus esse lacertis, nec clipeus vasti caelatus imagine mundi conveniet timidae nataeque ad furta